Tabarang na marakay nga totolay ira. Arianna nga parigan i minattagaruli nga totolay, ta minanguyu-uyaw ira ari yayya nga metadday. Ngem magayaya nga mamarulo ta dob na Yafu. Aggaw gabi patalattapan na yaw ta napafutu. Kagitta na i kayu nga nemula ta pipi na weg ira. Mabbunga ta tiyempo nga kepangngattan na. Anna ari vuluvuga nga makkatang i don na ira. Ngamin i kuan na ay matuppal ta mapia. Ngem ari tu kunnatun i marakay ira. Akaw nga mepadapaddag i keyarigad da. Kastiguan noka na Dios i marakay ira. Ari ira malagum ta pattaraddayan na matunung nga totolay na. Tangngalan na Yafu i matunung ira. Ngem i marakay ira ay pawanan na. Salmo 1. Salmo 1. Mapalad i tolay nga palikuran na i tabarang na marakay nga totolay ira. Arianna nga parigan i minattagaruli nga totolay, ta minanguyu-uyaw ira ari yayya nga metadday. Ngem magayaya nga mamarulo ta dob na Yafu. Aggaw gabi patalattapan na yaw ta napafutu. Kagitta na i kayu nga nemula ta pipi na weg ira. Mabbunga ta tiyempo nga kepangngattan na. Anna ari vuluvuga nga makkatang i don na ira. Ngamin i kuan na ay matuppal ta mapia. Ngem ari tu kunnatun i marakay ira. Akaw nga mepadapaddag i keyarigad da. Kastiguan noka na Dios i marakay ira. Ari ira malagum ta pattaraddayan na matunung nga totolay na. Tangngalan na Yafu i matunung ira. Ngem i marakay ira ay pawanan na. Salmo 1.